Hello guys, noluk appíngém kumpasudung mor éta notun video loi. Jodi ngok videosém noluk appíng kari:mílo like, comment, share aru subscribe pénamdém ajjo:kosin mitpan yok. Subscribe ge:la bell icondém appíngé dobai bilang oropak ngo videodém jetia ngo upload iyen loge loge nolu notificationém paye. Plastic lok soki:lo kapila émpé aru:ngé dudang? Sé tani: sé kapila jail lokké dukpakge:la akou policeém bí greptar kosuka:n? Odokké nolu Apple iPhone lok original logodém kangkítang, aipé ka:po:ma, irkandak. Number 1, jodi no tani: jhum kolo posikang, odo tani: jhum dokké no gílen lí:dungku, kintu gílen langkuma bidung, odo kapé iyen? Besi kapésin ipé lagimang, nok alakdém nappa:do pikom suge:la badnampé igel gílen langku, odoi ake kírí tani: kírí gíyotsu biye bad yen tani émna. Number 2, jodi Colgatedém brush do ilikpé mílo sémpé idak, kintu araro kabidak, nolu appíngéi ka:la dupé. Jodi pongkok dokké gatkepé mílo sémpé idak, odokké bím bonai donam plus sinko bonaidak, nolu appíng screen do ka:bek dupé. Number 3, tani ekjonko 10 bosor pisot jail lokké duksila ukum dopé duktagaku. Kintu bí bíkké policeém phone suge:kula greptar kosu toku. Kapila émyémílo, jetia bí ukum dopé gípí tagaku, bím ka:bekla appíngé mé:po:ye émtonam, bíkké nédé bím tadung, no to 9 gonta agotpé jail lokké dukpak tagaku, an 9 gontadém no okolo dungan? Sé:kolo dungan? Édé bík nédok agomdém tatbek ge:la jail lokké dukpakkuné tanidé akou loge loge policeém phone ge:la akou greptar kosu toku. Number 4, jodi no sé:kaimé phone do luposu dung, odo phone calldém no luposu lí:ma bidung. Mane bík agom kírídém tatlí:ma:bo, odo no kapé iyen? Besi kapésin ipé lagimang, nonyik phonedém luposula dudu do flight modedém on langka, odoi call fail émna dekaiye. Odokké nok phonedém ajjo:ko flight mode lé:lang jate bí phone daggom unreachable émna dekai dopé. Number 5, jetia prothompé iPhoném bonaipénam aido do, apple dok injo:ko kola a:péng mapé appledémpé gul dopé bonaipénam aitagai. Kintu sé:kai bí luto sé ko kalok khelinané putola mobile émpé idak. Émpila apple dok style émpé ilík mapé apple dok injo:ko koluk ge:la appleém iPhoném ilíktak. Number 6, kapila édé plastic soki: so aru:ngé dudang? Jodi nolu hém joksané émna mé:du mílo nolu bhul dak. Jetia ngolu soki: kírídém ekta, duita, tinta, saritapé japidak, odo édé aru:dé kamapé mílo aipé tai nolu appíngé kindupé. Karon édé aru: dokki pressuredé aipé komidak. Odok légangé soki:dém sa:sapé aipé easy dakku. Odokké silopé séddíko, odokké ngok channel sopé sé:ko anu anupé gía:doji appíngé like, comment, share aru subscribe pénamdém ajjo:kosin mitpan yok, subscribe ge:la bell icondém appíngé dobai bilang. Kayé émpé mílo next video do appíngé ríksulangkupé.